दोस्तों, वीडियो को पूरा देखें एंड लाइक शेयर जरूर करें। मुझे जीने नहीं देती है। Good morning sir. हाँ, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। बैठ जाओ नीचे। सर, नमस्ते। हाँ, हाँ, नमस्ते, नमस्ते, बैठ जाओ नीचे। हाँ, तो बच्चों, अपनी पढ़ाई कैसी चल रही है सबकी? बिल्कुल सर, बहुत बढ़िया चल रही है। चलो, चलो, बढ़िया, बढ़िया। और तेरी कैसी चल रही है रे? हाँ, घण खतरनाक चाल री। वरना बोट, कई बोलो, दुर्राट काट री, दुर्राट। पढ़ाई तो ऐसी हो री। अबे साले गांव के, ये गांव का ही रहेगा यार, तुम इसको बीच में मत बिठाया करो, साइड में बिठाया करो इधर, तुम्हें बिगाड़ेगा ये। हाँ, तो आज सब कान खोल के एक बात सुन लो। तुम सबको आज पढ़ाई वढ़ाई बिल्कुल भी नहीं करनी है। तुम सबको एक टास्क दूंगा, उस टास्क को तुम्हें कंप्लीट करना है। बस यही आज का दिन रहेगा हमारा, और ज्यादा कुछ नहीं, पढ़ाई वढ़ाई बिल्कुल भी नहीं करनी। हाँ सर, टास्क बताओ सर। अच्छा, टास्क क्या है यार, मैं बताता हूँ ना। मतलब, तुम्हें कुछ भी नहीं करना है, तुम्हें अपने पापा की अच्छे से अच्छी तारीफ करनी है। और जो सबसे ज्यादा अच्छी तारीफ करेगा और अपने पापा को बढ़ चढ़ के बताएगा, उसको 32 तारीख को इनाम भी मिलेगा, ठीक है ना? हाँ सर, अच्छा, अच्छा, आ गई सर, समझ में। आ गई, आ गई। मुं बोलूं पेला। अरे, चुप रे। तू बैठ यहीं पे। हाँ, तू बोल रे, तू बोल। क्या नाम तेरा? विजय? खड़ा हो जा। सर, मैं सुना रहा हूँ। मेरे पापा सर इतने खतरनाक हैं कि कुएं में कूदते हैं, तालाब में निकलते हैं। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। ताली बजाओ रे। बहुत अच्छे। कई भाटा, कई भाई तो है ना? मारती पूछो, मारती। तू चुप रे। तेरा नंबर लास्ट में आएगा। हाँ अर्जुन, तू खड़ा हो जा। हाँ, कर, शुरू कर। अरे, मेरे पापा इतने खतरनाक हैं कि नदी में कूदते हैं तो समुंदर में निकलते हैं। बहुत अच्छे यार, तूने इससे भी खतरनाक बताया। बहुत अच्छे। ताली बजाओ रे, ताली बजाओ। अरे, कई भाटा, कई तीर मार जाने। कई? ए, यो मु कहूँ आवे, मारो तो नंबर आवा दे यार। हाँ, तू कब से चिल्ला रहा है, तू खड़ा हो। हुणो। हाँ, सुना, सुना। बोल फटाफट। मारा पप्पा अतरा खतरनाक है नी, अतरा खतरनाक है नी, अतरा खतरनाक है नी। अबे आगे भी तो बोल। ओ साब, मारा पप्पा अतरा खतरनाक है नी। कई, मारा पप्पा अतरा खतरनाक है नी, के टंकी में कूदे तो नल नी टोटी में लिकरे। मजा आया। मजा आया।